Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei 'bai lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Lăm tơdrong arih rim năr, lu bơ̆n 'bônh kơ tơ'bơ̆p lu bơngai đei tơdrong arih anat anot. Rŏ lăng, noh jơ̆ bơngai kră, minh 'nu bơngai hơ'lơ̆p kơ'bah, dah 'nhŏng mŏ oh lăm hnam akŭm, mă buăl juăt lu bơ̆n băt đei tơdrong jĭ jăn. Kơplah tơ'bơ̆p tơdrong arih thoi noh, Kră Yang wă kơ lu bơ̆n pơm thoi yơ? Năr 'nâu, năr mă 5 khei 2 năm 2026, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih D. Leon Pippin, kơ̆l 'bai: Jơhngơ̆m 'brơ̆k mơnat. Tơpô hơtuch đei minh 'nu bơngai dêh đe Samari kư̆m năm truh tơ noh. Sư 'bôh bơngai noh na sư đei đon 'brơ̆k mơnat. Sư thar pik đak pơgang 'bơ̆t rơka jĭ păng pơ̆n hloi jĭ noh. Klaih kơ noh atŏk sư kơpal kơdŭ aseh sư kơdih, chơ ba sư tơ hnam tơmoi tep wă tơgŭm wei lăng sư tơ noh. Luka chăl 10 trong 33 păng 34. Lăm minh pơgê noh, kơplah oei wơ̆r gre năm jang, inh lăng 'bôh minh 'nu bơngai drŏ-nglo suai kơ tơdrô oei yak năm wê wo tơ ter trong. Pă 'biơ̆ đĕch inh đei tơlĕch nơ̆r pơma: Bơnê kơ Kră Yang, yua kơ kon huay kơ thoi bơngai drŏ-nglo noh. Mă lei, prăt năr kơ năr noh, inh pă đei kơnhăm kơ tơdrong jang. Rup bơngai drŏ-nglo noh ling lang tơ'bôh lăm đon tơchĕng inh. Inh tơchĕng, trŏ kơ inh dơ̆ng 'mơ̆i na tơgŭm sư brŏk tơ hnam. Lăp 1, 2 phŭt đĕch, khan yua kơ kiơ inh ưh kơ pơm kih? Inh mơn kơdih inh đei tơ'blŏk. Truh tơ năr dơ̆ng, inh kư̆m pă đei lŭ sŏng sa. Inh krao khan apinh Kră Yang tơgŭm inh huay kơ đei jơhngơ̆m thoi bơngai Pharisi đei tơdrong noh, lei lăi thoi lăm tơdrong pơtih gia đơ̆ng Yang Yêsu. 'Bar 'nu bơngai năm tơ hnam akŭm 'Bok Kei-Dei tơm wă krao khan. Minh 'nu 'nâu bơngai Pharisi, minh 'nu dơ̆ng bơngai chă iŏk jên thuê̆. Na 'bok bơngai Pharisi ei dơ̆ng tơ 'nhơ̆ng ngoi tơ plĕnh krao khan lăm to khan: Ơ 'Bok Kei-Dei, inh bơnê kơ Ih yua kơ inh ưh kơ sĭ bơngai thoi đe nai ôh. Inh ưh kơ sĭ bơngai ưh kơ tơpăt, chă pơgơ̆m sa đe ôh. Inh ưh kơ ngôi kư̆ kă ôh. Inh kư̆m ưh kơ sĭ thoi lĕ bơngai chă iŏk jên thuê̆ noh ôh. Luka chăl 18, trong 10 păng 11. Kơsơ̆ năr noh, đơ̆ng rŏng kơ đang kơ jang, inh wơ̆r gre brŏk tơ hnam. Lăm trong yak năm, inh năm truh tơ anih bơngai drŏ-nglo noh hei. Lăm đon tơchĕng inh oei 'bôh bơngai drŏ-nglo pơmat tat noh, inh tơoei 'bơ̆t doh, măt inh lăng tơchĕng 'bôh sư pơ̆k, kơchai tơdrô huŏng tơ ala, na grŏl tơ trong, tơdrô tơsĭ tơ trong. Tơchĕng đĕch mă inh chŭr nuih tơpă. Kơplah noh inh 'maih pơma dơnuh hăm Kră Yang đĕch. Kơkuh kơ Kră Yang, hơpơi kơ tơdrong 'nâu huay pă đei dơ̆ng lăm đon tơchĕng kon. Inh ưh kơ đei dơ̆ng tơgŭm sư, yua kơ hli kơ bơngai nai lăng 'bôh, na tơchĕng ưh kơ 'lơ̆ng kơ inh. Inh mơlâu kơplah tơchĕng inh nhen thoi 'bok soi păng bơngai Lêwi lăm tơdrong hơmon kơ bơngai Samari 'lơ̆ng tơpăt. Kơplah lu sư năm 'bôh bơngai pơ̆k mă lei wer weh, Yang Yêsu khan thoi âu: Đei minh 'nu bơngai Juđê yak đơ̆ng pơlei Jêrusalem wă năm tơ pơlei Jêrikô. Kơplah sư năm rok trong, sư tơ'bơ̆p lu bơngai răp tơgar. Na lu bơngai răp tơgar ei tơgar iŏk jên tơmam hơbăn ao sư đĭ, păng teh sư rơka jĭ jơ̆p jang kơ akâu. Klaih kơ noh, lu bơngai noh kơdâu weh achăng kơdrô̆ sư lôch mol 'bơ̆t noh. Đơ̆ng rŏng 'biơ̆ kơ noh đei minh 'nu 'bok soi Juđê năm rok trong noh 'bôh sư ră, mă lei sư năm yoh đĕch. Đơ̆ng rŏng kơ noh dơ̆ng đei minh 'nu bơngai Juđê khul đe Lêwi, mă jang tơ hnam akŭm 'Bok Kei-Dei tơm. Sư kư̆m năm rok trong noh mơ̆n, 'bôh sư ră, sư kư̆m năm yoh đĕch. Tơpô hơtuch đei minh 'nu bơngai dêh đe Samari kư̆m năm truh tơ noh. Sư 'bôh bơngai noh na sư đei đon 'brơ̆k mơnat. Sư thar pik đak pơgang 'bơ̆t rơka jĭ păng pơ̆n hloi jĭ noh. Klaih kơ noh, atŏk sư kơpal kơdŭ aseh sư kơdih, chơ ba sư tơ hnam tơmoi tep wă tơgŭm wei lăng sư tơ noh. Truh pơgê dơning, sư ăn kơ tơ'ngla hnam tơmoi noh 'bar hlak jên hu păng pơkă khan: Ih wei lăng bơngai jĭ âu hŏ. Dah jên âu ưh kơ mah, lei gô inh wih tơ âu dơning dơmônh inh gô ăn pơthim kơ ih dơ̆ng mă tôm. Luka chăl 10, trong 30 truh 35. Lăm tơdrong pơtih gia Yang Yêsu đei tơpêng 'nu bơngai yak năm tơ trong đơ̆ng Jêrusalem năm tơ Jêrikô. Noh jơ̆ 'bok soi, bơngai Lêwi păng bơngai Samari. Trong noh đe ang kơ ling lang đei tơtông. 'Bok soi hăm bơngai Lêwi lăng thoi bơngai kăl dêh păng arih 'lơ̆ng kiơ̆ kơ tơdrong arih bơngai Israel. Mă lei sư achăng lê̆ kon pơlei sư. Rŏ lăng sư đei lơ tơdrong na ưh kơ dơ̆ng. Rŏ lăng lu sư tơchĕng: Trong 'nâu hli krê dêh, inh kăl kơ yak mă tĕnh. Dah bơngai 'nâu sư pơm đĕch, wă tơtông na gô thoi yơ? Rŏ lăng gô đei bu noh năm tơgŭm sư mơ̆n. Lăm tơdrong ngăl juăt kơ tơchĕng, lu bơ̆n ngăl khan lu bơngai kiơ̆ tơdrong lui noh jơ̆ bơngai blŭng a gô năm tơgŭm. Mă lei bơngai Samari noh jơ̆ bơngai Israel ngăl pơdê lăng nhen thoi ayăt tih băl mă đei năm tơgŭm. Bơngai Samari đei jơhngơ̆m 'brơ̆k mơnat kơ bơngai pơ̆k, đei jơhngơ̆m dŏng tơgŭm, ưh kơ kăl kơ jên tơmam dah tơchĕng kơ hiong jơ năr. Jơhngơ̆m 'mêm mơnat ưh kơ đơ̆ng mơn 'brơ̆k dah nơ̆r pơma đĕch, mă hăm đơ̆ng tơdrong pơm hloi. Bơngai Samari năm jê̆ pơ̆n chô̆ jĭ rơka, hiong bơngai jĭ hao tơ kơpal aseh, ba truh tơ anih tơmoi 'bĭch, ăn jên ming hơmet pơwei păng pơkă gô wơ̆t dơ̆ng. Lăm tơdrong pơtih gia Yang Yêsu, bơngai noh đe teh truh tơ lôch mol. Na lăm tơdrong hơmon inh, bơngai drŏ nglo noh pơm kơ sư pơmat tat truh tơ pă băt kiơ. Inh tơhiong lê̆ wă tơ'bôh tơdrong 'mêm păng rup Yang Yêsu ăn kơ bơngai oei ơh sơngon păng kăl kơ wă tơgŭm. Inh dŏng kơdih inh khan inh hrăt hrăt dêh păng đei lơ tơdrong oei wă bơ̆ jang. Mă lei lăm jơhngơ̆m inh, inh ưh kơ đei tơdrong 'mêm mơnat păng hiơ̆k kơ bơngai nai. Tơ oei tơ lăm gre, inh pơma hăm Kră Yang, kơkuh kơ Kră Yang apinh mơnat kơ kon. Na inh đei pơdrơ̆ng kơdih inh thoi âu, tơdah minh năr ayơ noh inh đei tơ'bơ̆p minh 'nu bơngai kăl kơ tơgŭm, inh gô dơ̆ng 'mơ̆i păng pơm minh tơdrong kiơ noh nhen thoi bơngai Samari 'lơ̆ng tơpăt, jơhngơ̆m 'brơ̆k mơnat, pơ̆n chô̆ hơmet, păng năm ba bơngai jĭ năm 'bĭch tơ hnam tơmoi tep pơwei rong. Yua kơ dah ưh kơ đei jơhngơ̆m 'mêm mơnat đơ̆ng Kră Yang, inh kư̆m nhen thoi bơngai drŏ nglo mă achăng lê̆ ter trong noh. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang mă 'mêm. Apinh Kră Yang ăn kơ kon đei jơhngơ̆m hơlăng wă kơ băt 'mêm mơnat kơ bơngai jŭm dăr kơ kon. Apinh Kră Yang tơgŭm kon huei kơ pơ'lŏ kơ đei bơngai kăl wă kơ kon, đei jơhngơ̆m tơgŭm hăm đĭ dôm lu tơdrong Kră Yang ăn kơ kon. Apinh tơdrong 'mêm mơnat đơ̆ng Kră Yang ăn 'bĕnh blai kơ rim 'nu bơngai jŭm dăr kơ kon. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Jŭm dăr kơ lu bơ̆n đei lơ bơngai kăl kơ wă tơgŭm tŭk tơiung. Đei lu bơngai jĭ jăn, đei bơngai anat not kơ jên tơmam, kư̆m đei bơngai rơdu đơ̆ng lăm bơhngol. Tơdah bol đei tơ'bơ̆p 'nhŏng mŏ oh thoi noh, Kră Yang ưh kơ wă kơ bol tang kơjăp lê̆ jơhngơ̆m. Na athei tơ'bôh tơdrong 'mêm mơnat Kră Yang ăn kơ lu sư hăm tơdrong bơ̆ jang, kư̆m hăm tơdrong năm ngôi hơpong, 'măn tŏ sĕt jơ năr dah tơgŭm jên tơmam kiơ̆ kơ bol đei. Yua kơ Kră Yang 'mêm kơ lu bơ̆n hơdrol, na lu bơ̆n athei tơ'bôh tơdrong noh ăn kơ lu bơngai jŭm dăr kơ bơ̆n. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Bol mă 'mêm. Tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch 'bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ anih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ bol. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm bol.